De Fuchs un die Trauve. En Fabel fun Äsop. En ferhungerder Fuchs hod gesihn, wenn er bei eenem Trauvestock komm is, dass de Stock paar scheene Trauveglutsche an em henge hatt. Er hod dann aangefang, in die Heh se hupse, fer die Glutsche se reiche, awer das waar umsonst, weil sie waare zu hoch, fer hinsekomme. So hod er uffgebb se fersuche un, wie er am Fortgehn waar, hod er gesaad: „Ich hatt gedenkt, dass die Trauve zeidich wäre, awer jetz sihn ich, dass se noch grien sin. So ess ich se net gern.“ Host du das gern geheerd un geles? Dann fergess net, en Like se gewe. Un unnerzeichen de Kanal, fer se wisse, wenn ich neie Videos postiere. Bis bald!